Шабань пингозе. Шабань пингсь аф юкстави. Лама цебярь няеме. Аньцек алязень эзда ирецта пяк пелеме. Шоподсь ни кунара ушесь, аляньке аш маласа. Копоряма тага тушендсь, шортнай киньге калдазса. Тядяньконь седиец палы, ламос аляньке аф сай. Тага вальмава сон ваны. Ой-ой-ой, да козовок афоль пра, шабат, ардода вастти, ваность, коза алянте имась. Мезе бди пяк тячи ламос, эль ведь козовок кылас. Аньцек лисеме ульцязонк, вармась вярде канды мор. Тага ирецта, эрьхть прязонк, кудса тячи-та раздор. Алятне сайхть вярде, морайхть, сембе кули ирецтат, траксне каршезост синь парайхть, морснон кульсазь пилесост. Сайхть коста бди ласта. Конац моли, конац прай, кинди киса кржа васта, ласьки, ласьки, купордай, кие симовсь пяк кржаста, меки стопканкса сымордай. Аляньковок мархтост морай. Маряви сон ичкозде, виденяста молемс ёрай, аньцек пильгоц кичкорды. Кичкорняста куду пачкодсь. Шиненц эзда опамат. Морси, кода тувоня вачкодсь, а ванды паксянь сокамат. Сельмованфоц стама оржа, мярьгат сязьтянза сон пачк. Шалхконц ала нюрьги нолга, а трванза станяк начкт. Шалхкопряц аляньконь якстерь, впору сардоня крьвясть. Эх, стопканкса сон велень мастор ётазе и аф и весть. Клоконза сонь вяшкозь вяшкихть, бта тюрема сыргась. Эх, кяждонза тя пингть сон пяшксе, сембе пара шиц имась. Крыленцять лангс ашезь лотка, порогть лангста пешкоды: Доня, кандта тейне стопка! Сялондома вешенди. Ах, тон стерва, лефтерят, вот така тон кода сать, а? Киньге эзда ведь аф пелят, иттнень эзда аф виздят. Кальця курга, мезе пицят, сейчас котлет эздот тиян. Тага удсить тон бышицень, усальцень мон тонь муян. Андсамак тон тячи, стерва, шонгарям путт шра лангс. Ой-ой-ой, да кодама тонь мархтот нерва тяса кирди, нолга панкс, трескать, тук, арт тон, велявт, мезе эвфнят шабатнень. Копсты мать мархта мелявт, сяськсайть аньцек бабатнень. Пот тингелен тяза кочо. Али тюрема сыргать? Ой, тува, тува, да кудце вакска тучи, мзярда тячи тон пользят. Шабат, а тинь мезе сувтада? Аф пикстядязь алянте, арда вастти ни да мадода, рана стямась, воленьте. Ой, матодоват кода тоса. Ну, молк седице ризнай. Шобдавати валда толса аляньке уназь унай. Шабат, кандода пикскянь, алянтень мон сотнеса. Кода, кода тячень веня всякай ладса матнеса. Ох, сотнефста сон аф кирди. Потолакти сельгонди, шабат, тейне ванондомась тя мирде, аж ватась мезе тиенди. Доня, юксемак ни, сака, уж молемайсь сась. Уж молемайце сась, да мондейне хоть тязк и какак, ваяк тон хоть эсь чурас. Сак сей, мярьган, щас ляцте. Ляцсамак, вай, эводень, лисемдот ванан пяк кядьстот. Сат эздот пеленди. Баяр мувсь, ваность, тага кодак аф андови, да тондейть путт хоть пуре фляга, утробаце аф пандови. А, равжа кярк макодарать, ёжа понатнень нокстесть. Ох, шайтансь кода эсот карай. Аш покой, аш шить, аш веть. Кда кетавгоды сяда, тядяньконь пильгс цють аф прай. Тят кяжия, Доня, адя, да тя винась эсон карай. Простямак ни, шава касомт, лангозон тят кяжге кирде, кяж. Ну, копордавонь мисяк малость. Стопкашка пяк мяльсон вешт. Ой, кода шамаце тонь пайгодсь, ватта, а? Марнек пайгодсь. Кода траксонь фама. Тонга тага мярьгат кандта, да титне уль стыд да срам. Ватта, кода сельмотолхне марня коласть, потму кяшсть. Винать колга тят и корхта, винать колга. Тяк стяфне монь эсон кяжть. Тяни мезе, куломс тейне? Кда аф кандат, мон кулан. Да тячи пяк ни лама тевне, а? Ой. Аф кандат, мон тяск уксондан. Да кандт ни хоть стопкашка потмакс. Ой, потмозе пяк ни унай. Сяльде симомда мон лоткан. Да лама, фкя стопканяй. Ой, на ни, трескак, вага стопкась. Сяда лама монь ни аш. Мзяра киза мярьгат лоткан, а лоткамацень пулоц аш. Тяфта ётнесть ирецт шитне. Мезе тяфта тият, сембе содасазь нятне, иттне, сялдомс эряви винать. Аляньке минь кетав пингста кода баяр озада, андтанза таньсти кшида и симдтянза позада, кши сускомонц аф ужяльдьсы. Лиси таргама ульцяв. Папиросанц пирьса пельцы, штоба качам аф сувай, цебярьдонза сонь пяк лама, весе аф ункснэвихть, а кда тракторти грузямат, тоса аф усксевихть. Аньцек шапам ведь имафцы эрь ломанть пара шинц, пильге лангста боком прафцы, перясы якама кинц. Тяда сима шапам ведьта, авторитетонь тя имай, ярцада тинь таньсти медьта. Палас лихте прянякс сай. Кода аляньконь мрдафтомс, ужяльдемс кевнень крда, да дярей полафтсы сон вастонц, тоста кивок изь мрда. Тяни вастоц панда пряса, шинясь вельхксонза сонь най. Сем васенцень тяса, тоста тень.